ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i roto i teie nei hora tā tātou e rātere atu, i roto i te tuhaʻa, te tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mai tā tātou i ʻite mai, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te puta Efetia, te ʻepitetore a Paulo i tō Efetia, mai te ʻōmuaraʻa mai te ʻāvaʻe Tiurai. Nō reira, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa, te hepetoma hopeʻa nō teie nei tuatāpaparaʻa i te ʻepitetore a tō Efetia. Nō reira, tē faʻatae faʻahou atu nei ā te reo o te tiʻaturiraʻa i te tāpaʻo aroha nō ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taʻata e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei mau tuatāpapa, te mau heheuraʻa i te parau nā te Atua. Nō reira, tē hinaʻaro atu ra e faʻatae pāpū maitaʻi atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, tō Raromataʻi mā, e faʻaroʻo tāmau mai nei, e tē ʻite ra hoʻi, mau faʻaroʻo faʻaararaʻa, mea rahi ʻoutou e faʻaroʻo mai nei. E tae noa atu i tō te mau motu Tuamotu, te mau motu Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i tō te Tuhaʻa Pae, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E nō tātou atoʻa i Niʻamataʻi nei, ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ai, e te tahi pae, tē tāpeʻahia i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia nehenehe ā te Atua ʻia tauturu ia tātou pāʻatoʻa. E te tahi pae o ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. Nā te Atua tātou e arataʻi i roto i teie hora nei, i roto i te mau tuhaʻa o te parau nā te Atua, tā tātou e heheu, tā tātou e tuatāpapa i roto ā teie taime nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō tātou rā i teie poʻipoʻi nei, ʻaita atu tā tātou manihini, maori rā te ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai. Tā ʻoe e hinaʻaro nei, faʻatae atu te tāpaʻo aroha ia ʻoe, te ʻorometua Freddy, teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻia ora na i te aroha o tō tātou Atua i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna, i roto i tōna ʻaravihi, ʻōna i niʻa i te pitopito, nō te faʻaʻōhie i te mau manaʻo atoʻa e hōroʻahia mai, e te mau taʻata noa atu ā, te taʻata noa atu e hinaʻaro hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo riʻi. Nō reira, rātou atoʻa, i te vāhi tei reira ʻoutou, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, e mau taeaʻe, mau tuahine anaʻe tātou i roto i te Mesia, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te Atua, i roto i tōna aroha, e i roto i tāna parau, tā tātou e tuatāpapa mai i teie atu taime, e tae roa atu i te faʻaotiraʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa. ʻOia, māuruuru atoʻa. ʻIa ora na atoʻa, ʻoia mau, te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa parau i teie poʻipoʻi nei. E mā te faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, te tahi pae, nā te tahua natirara, ʻoutou iho ā e pārahi ra i rāpae mai i Pōrīnetia nei, tē ʻite ra mātou, mea rahi atoʻa ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, māuruuru ia te fārereiraʻa, mai roto i te pū faʻatereraʻa i Pōrīnetia atu nei. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie hora nei. Nō reira, hou rā tātou e ʻōmua atu ai te heheu i te parau nā te Atua, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e faʻaoti tātou i te tahi pure. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore. E nō reira tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa i vai tāmau mai ai i rotopū ia mātou i te taʻata nei. E rāveʻa e nehenehe mātou ia heheu, ia ʻite, e aha rā tā ʻoe aʻoraʻa, e aha tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro e faʻatae mai nō mātou te taʻata nei. E te taime tē ora ra mātou, e taime maitaʻi ia nō te tuatāpapa, nō te heheu, e ia ʻite i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i te mau heheuraʻa i tā ʻoe parau. Nō reira, tauturu atoʻa mai ra te ʻorometua Freddy, e mātou pāʻatoʻa i roto i te pū nei, nō te raveraʻa i teie nei tuhaʻa roto i teie tau hora nei. I te aroha mai ra i tā mātou pure, e faʻaātea i tā mātou mau hapa, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, e ani atu ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻOia mau, te ʻorometua Freddy, tē tomo nei tātou roto i teie mahana ʻāpī faʻahou, e nehenehe ā hōʻē tumu parau ʻāpī tā tātou e tuatāpapa mai. E hou rā tātou e hiʻo mai i te tumu parau nō te poʻipoʻi nei, e ani noa iho ia ʻoe ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te mau manaʻo i heheuhia mai inanahi nei, i roto i te mau tuhaʻa parau nō nanahi ra. Nā ʻoe te reira, te ʻorometua Freddy, e haʻapaʻo mai, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai inanahi nei, terā ia i roto i te Efetia i te pene 3, Toru. I roto i te ʻEfetia i te pene toru, te tumu parau rā nō te taʻatoʻaraʻa o teie hepetoma, terā ia nā ʻō ra ē, i te pū o te ʻEfetia, ʻaore i te pū o ʻEfetia, i roto roa i te hōhonuraʻa roa o ʻEfetia, e aha te manaʻo rahi tā te Atua i heheu mai iā Pauro, e tā Pauro e heheu, ʻaore e faʻaʻite atu ra i te mau taeaʻe, e te mau tuahine i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, e iā tātou atoʻa ia i teie mahana. ʻĪrava tumu nō teie tumu parau, terā ia i roto i te ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 8, e tae roa mai i te ʻīrava 10, ʻo tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau ra i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai e te Atua, e ʻere tō te ʻohipa, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. Ko tātou hoʻi, tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra iā Ietu, ʻei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻaʻāteahia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Terā ia te ʻīrava tumu, tāpeʻa noa mai tātou i terā manaʻo tumu ē, riro mai ai tātou ʻei mau taʻata nō te Atua, ʻei mau tamariʻi nā te Atua, ʻei feiā ʻāiʻa nō te pātireia o te Atua, ʻo te parahi i pīhaʻi iho iāna i hoʻi mai Ietu, maoti rā, te tumu i raro roa, te aroha ia o te Atua, terā aroha, e ʻita paʻi e au i te taʻata nei, e aroha nō te Atua, e ʻere roa atu nō te hōʻē noa aʻe ʻohipa maitaʻi tā te taʻata i rave e parahi ai, ʻaita, nō te mea te Atua, e aroha ʻōna, e ʻōna i te faʻaineineraʻa i te mau mea atoʻa, e au nō tātou tāna i hāmani mai. Teie, inanahi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te pene 3 o te ʻEfetia, te tahi manaʻo rahi i roto, terā ia ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, nō reira hoʻi au nei, ʻo Pauro te taʻata o te Metia i tāpeʻahia ai ʻoutou i te ʻĒtene ra. Tei roto ʻo Pauro i te fare ʻāuri, tei roto ʻo Pauro i te fare tāpeʻaraʻa, i Roma, e ʻua ʻitehia i te reira tau, e aha paʻi te huru o te faʻanahoraʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e ʻere roa, e ʻere paʻi i te tahi mea ʻanaʻanatae roa, nō te mea, e ʻere mea tāuʻarohia, te taʻata e tāpeʻa-noa-hia atu, e hōpoi ʻana āna, ʻaore nā tōna ʻutuāfare, ʻia aupuru iāna, hōʻavai mai i te materia, mau mea atoʻa, nō tōna parahiraʻa i roto i te fare ʻāuri. E te riro ra ia te reira huru o tei mātauhia i te ʻitehia e te taʻata i te reira tau, ʻei haʻapeʻapeʻaraʻa ia i te mau taeaʻe, te tuahine i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, tē manaʻo mai ra ia rātou, nō te mea ʻua ʻite rātou i te faʻanahoraʻa, e ʻere paʻi te oraraʻa o Pauro i ʻō i te mea faʻahiahia roa, ʻia pāhono ra ʻo Pauro, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, e tē pāhono ra ia ʻōna ē, i roto i te fare ʻāuri i Roma, e fare ʻāuri paʻi haʻamauhia e te taʻata nei, terā rā, tē parau atu nei vau iā ʻoutou i ʻite mai ʻoutou ē, e mau ʻāuri vau nō te Metia, nō te Metia vau i ʻō nei, tae mai i ʻō nei, tāpeʻahia ai i te ʻāuri nō ʻoutou. E tē faʻaʻite ra ia ʻōna, nō te mea, nō te Metia, e faʻanahoraʻa maitaʻi ia, te ora ia te reira i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, e mai tā tātou i ʻite, mai tā Pauro i pāpaʻi i tō Roma, e tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa nō te feiā i hinaʻaro, ʻaore i here i te Atua, tē faʻatupu nei ia te mau mea atoʻa i te maitaʻi. Te auraʻa ra, e maitaʻi ia tā Pauro i te reira i ʻō, ʻauaʻe maoti ʻōna i hōʻavai mai i ʻō, tē vai ra ia terā maitaʻi tā te Atua e hōroʻa noa mai, niniʻi noa mai ra iāna, tāna e pāpaʻi atu ra i te mau taeaʻe, mau tuahine i ʻEfetia, e hau roa atu nō terā mau Teretetiano i riro na, e mau taʻata ʻĒtene ʻo tei riro mai ʻei Teretetiano, tē faʻaʻite atu ra ʻo Pauro ē, teie tā e pāpaʻi atu nei, mau mea, mau parau tei heheuhia mai, e heheuhia mai e te Atua, i te maitaʻi rahi o te Atua, ʻoia hoʻi, i roto i terā heheuraʻa mai, terā parau ʻore i tāpeʻa-maoro-noa-hia ra e te Atua, tei faʻaotihia ra e te Atua hou te tumu nō teie ao, ʻoia hoʻi, maoti rā, ʻia fānaʻo atoʻa te ʻĒtene i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻataʻa nō tōna pupu taʻata. E ʻere atu ra ia i te taʻata ʻĪteraʻera anaʻe, maoti rā te mau ʻĒtene atoʻa. E te reira manaʻo i te reira tau, e ʻere paʻi i te mea ʻōhie ʻia fāriʻihia e te taʻata, nō reira ʻia parau na ē, ʻia parau na ʻo Pauro e faufaʻa atoʻa tā te ʻĒtene i roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa, terā ʻōpuaraʻa maitaʻi toro mai, e tā te Atua e faʻaʻite mai nei ia, iā Pauro, nō te mea, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻOhipa, pene 26 ʻīrava 17, terā tāpeʻaraʻa o Pauro i niʻa i te mate tō tauiraʻa ia, parauhia mai nō Pauro ē, nā te Atua, e faʻanahoraʻa tāʻu nō ʻoe, nō te mau ʻĒtene, ʻia haere ʻoe e faʻaʻite i te ʻevanelia, ʻia tauihia mai rātou, mai roto mai te pōiri, haere mai roto i te māramarama. Nō reira, i roto i te ʻīrava 13, nō reira, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, nō te reira pae, tei roto vau i te fare ʻāuri, tei roto vau i te fare ʻāuri, ʻei taʻata tāpeʻahia rā nō te Metia. Nō reira, e tae anaʻe mai tātou i te mau ʻīrava i muri mai, te ʻīrava ānei rā 14, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro ē, nō reira, ʻo vau, tē tuʻu nei au i tōʻu turi raro, tē haʻamaitaʻi nei au i te Atua, nō te mea e paʻarihia mau tō te Atua, e ʻite ʻaravihi mai, mea nāhea te Atua ʻia faʻatupu i te tahi ʻohipa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, e ʻere paʻi i te mea maitaʻi, e riro mai rā ʻei mea maitaʻi nō te feiā atoʻa, nō te mau tamariʻi nā te Atua. Nō reira, tō Pauro hinaʻaro i teie nei, ʻia rahi atu ā ia tō rātou ʻiteraʻa, tō rātou paʻi ʻiteraʻa i terā Atua, tā Pauro e faʻaʻite noa atu ra iā rātou, tē ʻōpere ra ʻo Pauro i te reira maitaʻi, ʻeiaha nō nāna, nō rātou atoʻa, nō te mau taʻata atoʻa, mai tā tātou ia hinaʻaro ra, faʻaʻite atu i teie mahana, i te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo te mau taʻata atoʻa i te maitaʻi o te Atua, e ʻia piʻihia ai, hoʻi mai, hoʻi mai paʻi i te Atua ra, e auraro i te Atua, e faʻaroʻo i te Atua, nō te mea tā te Atua e faʻaineine mai ra nō te feiā atoʻa e hinaʻaro atu iāna ra, e ʻite nei e parau te maitaʻi, e te hopeʻaraʻa o te reira, e haʻamaitaʻi noa tātou, e ʻārue noa tātou i te Atua, nō te mea e Atua maitaʻi rahi mau ā, teie Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, e mea rā tē ʻite pāpū ra tātou, teie parau pūai, teie parau ʻaro, tā Pauro e hinaʻaro nei te faʻaʻite, ʻia hōʻē ia te mau nūnaʻa taʻata atoʻa i roto iā Ietu Metia. ʻAita atu ra e taʻa-ʻē-raʻa te nūnaʻa, ʻaore rā te ʻōpū taʻata ra, nā te reo ānei e faʻataʻa ʻē iā tātou, i mua iā Ietu Metia, mua i te faʻaroʻo iā Ietu, ʻua tāhōʻēhia te mau nūnaʻa taʻata o te ao nei. Nō reira, māuruuru roa te ʻorometua Freddy, nō teie nei mau manaʻo e faʻahaʻamanaʻoraʻa iā tātou. E haere mai tātou i niʻa i te tumu parau nō te mahana nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te hōʻēraʻa o te faʻaroʻo. Mā te faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu vau iā tātou, tā tātou ʻīrava tumu nō te tuatāpaparaʻa o te hepetoma nei, terā hoʻi ia i roto i te Efetia i te pene 2, mai te ʻīrava 8 mai. Nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua. E ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra tō te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. ʻO tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra iā Ietu, ʻei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻauāteahia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Nō reira, roto atoʻa i te ʻīrava nei, terā hoʻi ia manaʻo, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa taʻata atoʻa e ʻati tiʻa aʻe teie paraneta nei, ʻia hōʻē i roto i te faʻaroʻo i te Atua. Nō reira rā, e te ʻorometua, i roto i tā tātou tumu parau nō teie mahana nei, tō te poʻipoʻi, te hōʻēraʻa o te faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra te uiraʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te uiraʻa mātāmua i hōroʻahia mai, mai te mea ra tē ani ra ʻo Pauro, ʻia nehenehe paʻi ia te mau nūnaʻa taʻata ʻia faʻaea i terā mau hinaʻaro tō te tino, e ʻia nehenehe rā ʻia fāriu i niʻa i te Atua. Nō reira, te ʻīrava tei hōroʻahia mai nō te poʻipoʻi, te ʻōmuaraʻa, e taiʻo atu paha vau te mau ʻīrava mātāmua, i roto i te Efetia i te pene 4, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 3, e muri iho e hōroʻa mai i tō ʻoe manaʻo. Tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa, e teie nei, tē aʻo atu nei au, te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, iā ʻoutou. ʻIa au tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai iā ʻoutou na. Mai te ʻāʻau haʻehaʻa e te marū, mā te haʻamahuraʻa roa, i te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi i te tahi mā te aroha. E te ʻīrava 3, mā te ara māite, ʻia vai ā te au tāhōʻē a te Vārua i te ʻati ra i i te ʻati ra i te hau. Nō reira, te ʻorometua, tē vai ra ānei manaʻo ʻōmuaraʻa nō ʻoe ʻia faʻahiti mai i teie mau tuhaʻa mātāmua tā Pauro e faʻahiti ra i roto i teie pene 4 nei? ʻOia, tē vai ra hoʻi, tē vai ra te tahi manaʻo iti, nō niʻa iho i teie nau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei, ʻīrava 1, ʻīrava 2, ʻīrava 3, i roto i te pene 4 o te ʻepisetole a Pauro i tō Efetia. Nā mua e rahi nā noa roa hōroʻa noa atu paʻi te tahi manaʻo, i au paʻi terā manaʻo tā ʻoe hōroʻa i te Efetia pene 2 e te ʻīrava 8 e tae roa mai te ʻīrava 10. Nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau ra i te faʻaroʻo. Mea i au i ʻaia paʻi terā uiraʻa, nō te aha paʻi te Atua i hinaʻaro mai ai ʻoutou, i here mai ai ʻoutou? E nehenehe paʻi te taʻata e nā ʻō ē, e tuʻu paʻi ʻōna i te tahi ʻohipa maitaʻi tāna i rave. E tae noa atu i te nā ʻō ra, nō te mea, nāhea parau, ʻua faʻaroʻo paʻi vau iā Ietu, ʻua faʻaroʻo paʻi vau iā Ietu, ʻua haʻapaʻo atu ra i tā Ietu i parau mai. E ʻere paʻi te reira te tumu mātāmua roa. E nehenehe paʻi te taʻata e fifi, eʻita, e ʻere te reira te tumu mātāmua, te tumu mātāmua roa i te mea ia, te Atua iho, i roto i tōna huru mau, i roto i tōna, nāhea parau, nā ʻōna iho paʻi nā mua roa, e aroha paʻi ʻōna, i aroha mai ai ʻōna iā tātou, e ʻere nō te ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave atu paʻi e nehenehe paʻi tātou e turuʻi i niʻa i te te reira, i aroha mai ai, ʻaita, nō te mea rā, ʻua aroha mai ʻōna iā tātou nā mua roa, e nō te aha ʻōna i aroha mai iā tātou, nō te mea, mai mutaʻa iho mai e a muri noa atu, e aroha paʻi ʻōna. Nō reira, ʻia pārahi noa atu te taʻata i roto i te pātireia, e ʻore roa ai te hōʻē taʻata e nehenehe faʻahiti noa aʻe te hōʻē parau ē, terā parau, ʻia faʻaroʻohia atu, tē turuʻi ra paʻi ʻōna i niʻa iho iāna, e tāna ʻohipa maitaʻi, ʻaita. Nō te mea, te Atua, ʻōna te aroha, e nō te ʻohipa tāna i rave, nā roto iā Ietu, e te ʻohipa tā Ietu i rave, i te iʻoa o tōna metua, i riro mai tātou ʻei feiā, ʻaita, ʻei feiā. Tāpeʻa noa paʻi te reira, e au hoʻi te Atua ia riro, e ʻōna te mātāmua roa, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e haʻanaho. I au hoʻi ia i terā pene mātāmua roa, hou te tumu o te ia, e nā te Atua i faʻaineine ra, i roto i te Metia, i roto i te Metia, e hara rā tātou, e nā tō te Atua. Nō reira, ia fifi noa atu tātou, faʻaʻite pauroa tātou i tā tātou mau hape i te Atua, nō te mea, ua ferurihia mai nā te Atua i te reira mea, nā ʻō, nā ʻō ïa, ā? Te reira, ia tae mai te reira mea e fifi tātou, faʻaʻite noa atu i te Atua, ā, mai terā, mai terā, mai terā pauroa, ʻaita, nō te mea, e Atua ʻōna nō tātou, e Pāpā ʻōna nō tātou, ua here mau hoʻi ʻōna ia tātou, ʻaita ʻōna hinaʻaro ia tātou ia pohe, tāna noa hinaʻaro ra, ia tiʻaturi maitaʻi atu tātou, ia pāpū maitaʻi atu ē, e Atua teie ʻo tei here mai nei ra tātou, nō te aha, nō te mea, e aroha paʻi ʻōna, ʻaita te ʻohipa maitaʻi aʻe tāna i te rave, maoti rā, te hāmani maitaʻi, ia ora te taʻata, ʻaita ʻōna e tāuʻa i te parau nō te pohe o te taʻata, ʻaore nō te hara o te taʻata, ʻaita ʻōna hōʻē, ʻaita e vāhi ʻāpī, ʻaita paʻi ʻāpī e roaʻa mai iāna, ia pohe te taʻata, nōna hinaʻaro, ia ora te taʻata. Teie nei, haere mai ʻō nei, i roto i teie pene maha, te ʻīrava mātāmua roa, tē nā ʻō ra paʻi teie nei, tē aʻo atu nei au, i te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, iā ʻoutou. ʻO vai teie taʻata, Pauro, e aʻo atu nei, faʻaitoito atu nei iā ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine i ʻEfetia na, ʻo terā noa ïa taʻata i tāpeʻahia i te iʻoa o te Metia, te auraʻa ra, tē taʻa noa ra ia tātou e teie pene maha, ʻaita ʻōna e ātea atu ra, e tūʻati ra noa ïa teie, e terā pene toru, e aha te mea faʻaitoitohia mai ra, terā ïa tā ʻoe e faʻaʻite ihora i rāua, tē faʻaitoitohia mai ra ïa teie mau taʻata atoʻa, e ʻĀti Iuta, e ʻĒtene, ʻo tei hōʻē ra e te Metia, tei hōʻē e te Atua, nā roto i te Metia, ʻo tei hōʻē atoʻa rātou, te tahi e te tahi, i fāriʻi i te Metia, hōʻē ïa tō rātou huru pauroa, ʻĀti Iuta noa atu ai, e ʻĒtene noa, nā roto rā i te Metia, hōʻē tō te Metia huru, ʻinanahi i teie mahana ra, te auraʻa ra, rātou pauroa, e te faʻaitoito ra, ʻia pārahi noa paʻi rātou i roto i te reira hōʻēraʻa. Te tahi e te tahi, nā roto i te pārahi-noa-raʻa i roto i te Metia, e te mea e faʻaitoitohia mai ra i ʻō nei, tē nā ʻōhia mai ra i ʻō nei, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. Te auraʻa ra, te reira paʻi ïa te faʻanahoraʻa mātāmua, terā taʻata tahito nā mua atu ra, ʻia ʻite, i niʻa noa ïa, i niʻa noa paʻi ïa ʻōna. I teie nei rā, terā fārereiraʻa ʻōna i te Metia, ʻiteraʻa ʻōna i te Metia, fāriʻiraʻa ʻōna i te Metia, te taui ra te faʻanahoraʻa i roto i tōna feruriraʻa, e reva hamu i terā nā mua atu, ʻo vau, ʻo vau, ʻaita, nā roto i teie nei, ʻaita, tōʻu taeaʻe, tōʻu taeaʻe, te auraʻa e faʻahaʻehaʻa i mua i te tahi, i roto i terā, e parau tō tōna, ʻua pohe tō te Metia nōna, e faufaʻa tōna, ʻeiaha vau noa, te auraʻa e taui tāʻu hiʻoraʻa i teie nei, terā hiʻoraʻa, ʻia au i terā arataʻiraʻa, ʻia au i tā te Atua ture, tā te Atua ture e vārua, ʻia au terā parau ē, here ʻoe i te Atua, here i te taʻata tupu, mai tā ʻoe here iā ʻoe iho na. ʻIa ʻoe. Mea nā hea te taʻata i te here iāna iho, ʻia fāriʻi ʻōna i te here nō ʻō mai te Atua ra, e parau mai te Atua, mea nā ʻoe ʻia faʻanahonaho i roto i te parau, i roto i te hanaʻe Atua, i roto i te māʻa, pauroa. ʻIa riro ʻōna i te here mau iāna, te auraʻa, nō te mea, nō ʻō mai te here i te Atua ra tāna e fāriʻi, e ʻite atoʻa atu ē ʻōna, nā hea ʻōna e here i tōna taʻata tupu, haʻafaufaʻa atoʻa i tōna taʻata tupu, ʻia nā ʻō atoʻa ē, e pārahiraʻa tō teie, i roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa, e ʻere vau anaʻe, te auraʻa te taui ra ïa faʻanahoraʻa i niʻa iāʻu, mea, e niʻa rā i te Atua, e riro vau e niʻa atu ai, i tōʻu taʻata tupu tō. Te reira paʻi ra, hōʻē faʻahaʻehaʻa, e nā hea te faʻahaʻehaʻa, i roto i terā manaʻo ʻia vai noa mai te hau, faʻahaʻehaʻa paʻi mua te tahi, ʻeiaha te tamaʻi, ʻeiaha te tūtū ra, faʻaoromaʻi ra, nā roto i te hau, te auraʻa tāpeʻa noa terā hau nō roto mai te Metia, ʻeiaha e tupu te hinaʻaro o te tiaporo, ʻāmahamaha atu, e tamaʻi atu, e hana, e moto atu, e hana atu, ʻeiaha vau te reira, ʻua taui te feruriraʻa i teie nei, i roto i te feruriraʻa, feruriraʻa o Ietu ïa, e ʻo Ietu e hau tō roto iāna. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, te uiraʻa i muri mai, i niʻa i tā tātou tumu parau nō te pepe nei, tē nā ʻō ra te hōʻēraʻa o te faʻaroʻo. E muri mai te mau ʻīrava mātāmua, te piʻiraʻa hoʻi ïa tā Pauro e faʻatae ra i ʻō Teretetiano, terā tau tō ʻEfetia, nō tātou atoʻa ra i teie mahana, terā, ʻia noaʻa te hōʻēraʻa o te faʻaroʻo i roto i te mau mero o te ʻĒtārētia. E aha, mea, e aha te mau faʻahiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia nehenehe paʻi ia tātou, ʻia faʻatupu paʻi terā hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia? Terā i roto i te mau ʻīrava 4 e tae mai i te ʻīrava 6. E tiʻa nei iā ʻoe te ʻorometua, ʻia tātara mai te mau faʻahiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, nō te faʻatupuraʻa tātou i te parau te hōʻēraʻa o te nūnaʻa taʻata atoʻa i roto i te ʻĒtārētia? ʻEiaha noa i Pōrīnetia nei, mea tō te ao atoʻa nei rā. Terā i roto i te ʻīrava 4 e tae mai i te ʻīrava 6. ʻOia, ʻua ʻite atoʻa tātou i terā i roto i te pene mātāmua roa, i te ʻīrava 10 paha, tē nā ʻō ra paʻi, pene 1, e taiʻo na tātou tō te Atua paʻi hinaʻaro ʻia nehenehe ʻia tae i te hopeʻa roa, nā roto i te Mesia, ʻia ʻāmui-tahi-hia paʻi tō niʻa i te raʻi, e tō niʻa i te Fatu, i roto paʻi i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻīrava 10 o te pene mātāmua roa, terā faʻanahoraʻa i tā te Atua, nā roto i te Mesia, nā roto i te Mesia. Nō te mea ʻia tae na i te pae hopeʻa ra, tē nā ʻō ra, e ʻia tae i te tuʻuraʻa parau i te hopeʻaraʻa mau o te mau tau atoʻa ra, e ʻāmui ai ʻoia i te mau mea atoʻa, i te Mesia ra, tō te raʻi e tō te ao nei iāna. Terā ïa tō te Atua hinaʻaro ʻia tae na i te pae hopeʻa roa, tāna mau tamariʻi tō niʻa i te raʻi, e tō niʻa i te fenua nei, ʻia hōʻē rātou pāʻatoʻa i pīhaʻi iho i te Atua, te oraraʻa ra, te ora pāʻatoʻa ïa, ʻia ʻite tō te Atua hinaʻaro. Teie i ʻō nei, tē hōroʻahia mai ra i ʻō nei i roto i te pene 4, terā ïa mau manaʻo ē, nō te aha te Atua hinaʻaro ai tātou ʻia hōʻē, tātou te tahi e te tahi, nā roto i te auraroraʻa, te tahi e te tahi, nā roto i te faʻaʻoromaʻiraʻa, nā roto i te pāhonoraʻa i roto i te hau, ʻia haere mai te ʻenemi e haʻahuehue iā ʻoutou e hinaʻaro atu e peʻe ʻo te tapu tō te tahi e te tahi, ʻia peʻe atu i te reira, paʻi ana ʻoutou i roto i te Mesia, mai te reira tā ʻoutou i ʻite ra i te taime te Mesia ʻa haruhia, e tāpeʻahia, e motohia, e tūtuhahia i te hiero, te huare, e hana atu ā te mau hāmani ʻino ra, ʻaita ʻōna i parau noa aʻe i te tahi, ʻaita paʻi ʻōna i parau noa aʻe, i roto i terā manaʻo ē, ʻaita e hinaʻaro i te reira huru oraraʻa, e ʻere mai te reira te oraraʻa i roto i te pātireia o tāʻu Atua, te reira paʻi te mea tā tātou e māramarama atu ai iā Ietu, ʻaita, e hau na paʻi te haʻamā, tē nā ʻō mai ra ïa, mai terā ïa te huru o te oraraʻa i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita te taparahiraʻa taʻata, ʻaita e ʻeiāraʻa, ʻaita e hāmani-ʻino-raʻa, e te reira huru ra, tē parau atoʻa atu ra ïa i te taʻata e hāmani ʻino mai ra, ʻaita e tomo i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻaita e hinaʻaro e mai te reira te oraraʻa. ʻOia, mea pāpū roa tō ʻoutou metua te reira mau haʻapāpūraʻa e hōroʻa mai ra. Teie rā, i roto mai te ʻīrava 6, 4, e tae mai i te ʻīrava 6, tē hōroʻa ra paʻi Pauro i te tahi mau hiʻoraʻa pāpū roa, nō te aha ra i roto i te tino o te ʻĒtārētia, e au paʻi i te tāhōʻēraʻa. Teie, nehenehe ānei e faʻataʻa mai paʻi ʻoe terā mau manaʻo tā Pauro e hōroʻa ra i roto i te mau ʻīrava nei? Terā pene 4, mai te ʻīrava 4, e tae mai te ʻīrava 6. Te reira te tahi mau hiʻoraʻa pāpū roa tā Pauro e hōroʻa mai ra. I nehenehe paʻi tātou i ʻite atu ē, nō te aha ra te ʻĒtārētia ʻia riro ai ʻei hōʻē. ʻOia, te tiro, e taiʻo noa ai tātou i te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra. Mea, teie rā, tā mau ʻīrava, teie rā paʻi, a tātararaʻa, e mea maitaʻi atoʻa paha, ʻia haʻapāpū paʻi tātou ē, nō te aha ra ïa. E aha te mau hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra? ʻOia, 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 te ora te faʻaitoitoraʻa, ʻia hōʻē noa, e te faʻanahoraʻa, nā roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, e ʻia pārahi noa mai te hau. Te haʻapāpūraʻa i te reira, nō te mea, hōʻē ā tino, hōʻē hoʻi vārua, mai ia tātou hoʻi parauhia i te tiʻaturiraʻa hōʻē, pauroa te reira mau hōʻē atoʻa. Hōʻē tino, hōʻē vārua, hōʻē tiʻaturiraʻa, e hōʻē hoʻi Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito, e hōʻē Atua, te reira paʻi te mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai ai, nō te faʻatanoraʻa, nō te pātururaʻa i terā faʻaitoitoraʻa tā Pauro e faʻaitoito mai ra i tō ʻEfetia, ʻia pārahi noa rātou i roto i te hōʻēraʻa, te auraʻa, terā ïa tā te Atua e heheu noa mai ra iāna, nō te mea i roto i te Atua, i te Atua ra, te Metua, te Vārua Maitaʻi, te Atua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, hōʻē, nō reira, te faʻanahoraʻa atoʻa e nā roto mai, e parau tātou ia rātou, e hōʻē atoʻa ïa, e hōʻē pāpetito, te auraʻa, terā ïa pāpetito, tei roʻohia mai e e Ietu, i parau atu ai te Atua ē, taʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa iāna, faʻatanoraʻa paʻi ïa, terā ïa pāpetito, mai tā te Atua e parau mai ra, i roto i tāna parau, ʻoia hoʻi terā pāpetito, nā roto i te faʻaroʻo, nā roto i te tiʻaturi i te Atua, e i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻua niuhia i niʻa iho ia Ietu, te reira faʻaroʻo, e pāpetito atu ai, e faʻaroʻo mau ïa, mai te reira tāna e parau ra i roto i te Mareko pene 15, ʻīrava 16, ʻaore, 16, ʻīrava 16, ʻo tei faʻaroʻo, e ʻua pāpetitohia, e ora ïa. Te auraʻa, terā faʻaroʻo, mai tō Ietu i roto i te Metua. ʻOia, te reira paʻi mau manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai ra. Nō te mea, hōʻē Atua, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē Fatu, hōʻē vārua, ʻia hōʻē atoʻa ïa ʻoutou, hōʻē atoʻa ïa vārua, e arataʻi ia ʻoutou, ʻoutou tei pāpetitohia, hōʻē pāpetito, teihea te reira pāpetito, terā ïa pāpetito, ʻia au i tā te Mesia e faʻaʻite mai. ʻIa, teie nei rā, e parau ana tātou, ʻia au i tā te Mesia e faʻaʻite mai, ʻeiaha te taʻata nā ʻō noa, nā mua roa e terā ïa pāpetito mea faʻahopu, e ʻere te reira te manaʻo mātāmua roa, e ʻere paʻi te reira te manaʻo mātāmua, terā pāpetito, mea nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu, e? Nā. ʻO te pāpetitohia e ʻua faʻaroʻo, e mea mau te reira e taua pāpetito, e ora ia. ʻEiaha paʻi tātou, ʻeiaha paʻi nā ʻō, te pāpetito parau mau, terā ia pāpetito faʻahopu. ʻEʻere te reira te pāpetito parau mau, ʻoia hoʻi, ʻeʻere rā te reira te mātāmua roa e riro ai ʻōna e pāpetito mau, terā rā pāpetito, mea nā roto i te faʻaroʻo. Mai te peu hōʻē taʻata e pāpetito hoʻi ʻōna i pāpetito faʻahopu, e ʻaita tōna e faʻaroʻo ia Ietu, ʻaita i hōhoʻa, e? Mai te reira e parau, e parauhia ra, ʻeʻere nō terā mea tē ʻōmua mai ra tātou i te pereue, e karava, te parauhia e tātou e ʻorometua, ʻeʻere te reira te mea nā mua noa, e hiʻoraʻa rāpae te reira nō te hau, e? ʻIa riro rā te reira rāpaeraʻa, ʻo te mea mau hoʻi ia e vai ra i roto, e ʻo tē pipiʻi mai ra i rāpae, nō reira, terā e vai ra i roto ra, terā mea ia tāʻamuhia ra tātou i niʻa ia Ietu, tō tātou ia tiʻaturi ia Ietu, e teie te faʻanahoraʻa mau, tā te Atua, nō te aha, nō te aha teie te faʻanahoraʻa mau, nō te mea, teie faʻanahoraʻa, nā te Atua paʻi ia mau, nō te mea, nā te Atua ra, mea mau ia, nō reira ʻoe e faʻariʻi ai, e faʻaroʻo ai, e te reira faʻaroʻo ra, terā e parau noa, te ora i ʻō i roto i terā Atua, hōʻē, hōʻē paʻi ʻōna, hōʻē tiʻaturiraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa, voilà. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, ʻoia mau ia, teie nei, roto i terā manaʻo mātāmua, hōʻē ā tino. Teie nei, e parau, ʻia rave anaʻe paʻi tātou te hiʻoraʻa nō tō tātou tino nei. Hōʻē tino tō tātou, mea rahi rā te mau mero i niʻa iho i te tino hōʻē, tē vai ra te rima, tē vai ra te tariʻa, tē rau atu te mau mero atoʻa. Te mau mero e ʻitehia ra i rāpae atu nei te pae tino. Mea tē vai atoʻa ra te mau mero e faʻaʻohipa nei, e faʻaora nei tō tātou tino, ʻoia hoʻi i roto mai ia tātou, tē vai ra te māfatu, te māpē, e aha atu. Teie nei, e au atoʻa te mau mero taʻatoʻa o te tino ʻia hōʻē. Terā, mai tā tātou i te pāpū maitaʻi, e aʻu e tū, e hinaʻaro e roa te hāmara e tūpaʻi nei i tō ʻoe manimani rima, nō te mea ʻaita te rima ʻa faʻaroʻo te rima ʻauira, ʻa tūpaʻi ʻoe i te hāmara, ʻaita roa atu te taʻata e roaʻa nei te reira faʻanahoraʻa. Terā, i roto, mai te peu te faʻahōhoʻa ra o Paulo i te ʻētāretia ʻia hōʻē, mai te tino, tō tātou tino nei, ʻaita atoʻa ia tātou e tiʻa ʻia hāmani ʻino i te tahi, te tahi taeaʻe, te tahi tuahine, i roto i teie tino o te ʻētāretia. E, ʻoia atoʻa hoʻi te parau nō te vārua, hōʻē vārua, te vārua maitaʻi teie e fafau mai ra, tā Paulo e hōroʻa mai ra. Te vārua maitaʻi, e hōroʻa mai ʻōna hōʻē haʻapiʻiraʻa, e tā Ietu i fafau mai. Mea maitaʻi a vau te hoʻi i te raʻi, e tonohia mai te vārua maitaʻi, nō te haʻapiʻi atu ia ʻoutou te mau parau atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai nei ia tātou. E ʻite te vārua maitaʻi, haere mai haʻapiʻi te ʻevaneria taʻa ʻē atu i tā Ietu. Hōʻē ā vārua, hōʻē ā vārua, hōʻē ā haʻapiʻiraʻa, hōʻē ʻevaneria. E nō reira, mea rahi mau hiʻoraʻa, e te parau o tō, te faʻahiti roa i te parau nō te pāpetitoraʻa, e pāpetitohia i roto i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, ʻaita paʻi i roto i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu. E peu e Atua hōʻē, mai tā Paulo e faʻahiti ra i te pae hopeʻa, e Metua, e Atua, e hōʻē Atua, terā, teie mahana, tē ʻite ra tātou i tō tātou oraraʻa nei, i te parau nō te ʻĒtārētia, ʻua rahi te huru te faʻanahoraʻa o te mau atua e haʻapaʻohia nei, e arataʻi nei. Nō reira, tei hea paʻi ia tā Paulo e hōroʻa mai ra? Maori rā, te Atua tei hāmani te raʻi, te fenua, e te mau mea atoʻa, e tiʻi atoʻa i roto ra. ʻO te reira ia te mau rāveʻa e nehenehe paʻi tātou te taʻata nei, te mau mero o te ʻĒtārētia, ʻia tāʻatihia i niʻa iho terā hōʻēraʻa, ʻo te Atua Metua, te Atua te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, ʻua hōʻē nā rātou te haʻaraʻa mai i te parau nō te faʻaoraraʻa a te taʻata i te ao nei. ʻIa hōʻē atoʻa ia te tino o te ʻĒtārētia, te mau tamariʻi a te Atua, i roto atoʻa i te reira ʻōpuaraʻa. E nehenehe tātou parau, ʻua hōʻē ia, i roto i te faʻaroʻo, i roto i te tiʻaturiraʻa hōʻē. Nō reira, e tiʻa rahi roa ia tātou i haʻamāuruuru te ʻāpōsetolo Paulo, i roto i te mau faʻahiʻoraʻa. Terā, e aha atu ā te tahi mau faʻahiʻoraʻa tā Paulo e hōroʻa atoʻa ra, tē ʻitehia roto i te ʻīrava 7. ʻĪrava 7, tēnā hea. Te hōroʻa mai ʻō ra, ʻoe. E, tēnā ʻō ra te ʻīrava 7, ʻua hōroʻahia mai hoʻi te maitaʻi ia tātou atoʻa nei, i tā te Mesia i au i te hōroʻa mai. Tē ui ra ia tātou ē, e aha terā maitaʻi tā te Mesia i hōroʻa mai ia tātou e tupu mau ai terā hōʻēraʻa, mai tā te Mesia i faʻaʻite mai ia tātou i rotopū iāna e te Metua e te Vārua Maitaʻi. ʻA hoʻi Ietu reva atu i te raʻi, terā ia ʻīrava tā ʻoe i faʻahiti atu ra i rāveʻa nei, i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 17 ānei, ʻaore ʻīrava 16, e tono mai Ietu i te aha, e tono mai Ietu i te Vārua Maitaʻi. E parau na e tono mai te Vārua Maitaʻi, e tono mai ai i terā vārua tei arataʻi iāna, i roto i te roaraʻa o tāna tāviniraʻa i te iʻoa o te Metua, i raro nei. Terā Vārua Maitaʻi, hōroʻahia mai te Vārua Maitaʻi, terā ia tā Ietu i parau atu ra, e haere ʻoutou, e haere, te reva nei, e vai terā mahana, nā, e parau na, i terā mahana reva a Ietu i niʻa i te raʻi, e parau atu ra Ietu, e hōroʻa mai ʻōna i te aha, e te Vārua Maitaʻi, terā mana, e riro mau ai ʻoutou ei mau pipi nāʻu, haere ʻoutou e poro i te ʻevaneria, i ʻō nei Ierutarema, Iutea, e Tarirea, e tae roa atu i te hopeʻa. Terā ia taua maitaʻi ra, tā te Atua i hōroʻa mai, nā roto iā Ietu, ʻaore rā tā Ietu i hōroʻa mai, i roto i tāna ʻĒtārētia, nehenehe tāna ʻĒtārētia e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, ʻia ʻite te mau nūnaʻa atoʻa i te maitaʻi o te Atua. Teie nei, tā tātou rā parau, te haere tā tātou parau nō te ʻĒtārētia iho, ʻia riro ʻōna ei hōʻē. Teie nei, te Vārua Maitaʻi, teie ia e pārahi mai ʻōna i roto ia tātou, tō tātou tino, te upoʻo ra o te Mesia ia, e i roto i tō tātou tino ra, terā ia, tē vai ra ia te mau mero, e? E teie nei te mau mero, e tuhaʻa ana e tā rātou, nā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai, e rima ʻoe ra, e rave iho ʻoe i te ʻohipa te rima, e māfatu ʻoe ra, e rave iho ʻoe i te ʻohipa, e ʻāvae ʻoe ra, e rave iho ʻoe i te ʻohipa, terā i hōroʻahia ra i ʻō nei, te auraʻa ra, nā roto ia i tō te taʻata, e auraro-maitaʻi-raʻa, e rave-maitaʻi-raʻa, e tāvini-maitaʻi-raʻa i teie Atua, nā roto i te taoʻa hōroʻa, tā te Vārua Maitaʻi i tuʻu mai nā te tahi, nā te tahi, e ʻia ʻohipa anaʻe rātou, tē hinaʻaro ra ia rātou ʻia tupu te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa o te tino, e ʻitehia mai ai te huru o te Atua i niʻa iho i teie tino, ʻo Ietu te upoʻo, e mea ʻāfaro maitaʻi, ʻaita e tupu ʻoe, ʻa e ivi pauroa, te fatafati rima, ʻaita paʻi, ʻaita paʻi nā hea paʻi, ko ʻae se, ʻaita paʻi. Terā ia te faʻaitoitoraʻa, e vai hōʻē noa ai ʻoutou, ʻia rave te taʻata, ʻia au i tā te Mesia e faʻataʻa mai nōna, e rima ʻoe ra, e rave ʻoe i te ʻohipa te rima, ʻeiaha ʻoe e rave i tā te ʻāvae, ʻeiaha ʻoe e pohehae atu i te tahi, mai te haʻataʻa ʻoe ʻāvae ra, e rave ʻoe i tāna ra, teie nei, ʻia rave anaʻe te tahi e te tahi tāna hoa, ʻia au i tā te Atua i faʻaoti, tā te Mesia i hōroʻa mai, tā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai ra nō te tupuraʻa o te reira, ʻia maitaʻi roa ia, e nō te maitaʻi roa ia o te taʻatoʻaraʻa, e nehenehe te tino taʻatoʻa, nā hea rā, e nā hea paʻi, e rave paʻi tāna ʻohipa, mai tā te Atua hinaʻaro ra, e tā te Atua hinaʻaro ra, nō te reira, ʻitehia mai tōna huru, e tōna huru, nā roto i te ʻohipa e ravehia, e hāmani maitaʻi te taʻata, faʻaʻite te taʻata i te ʻevaneria, piʻi te taʻata ʻia hoʻi mai i te Atua ra, tō te Atua hinaʻaro, e haʻapaʻo i tā te Atua parau. ʻOia, māuruuru. E ʻia mai te ʻīrava 11. E fētiʻi ai pēnei mahana te ʻīrava 11 ra. Tē nā ʻō ra, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i te tahi pae ei ʻāpōsetolo, e te tahi pae ei perofeta, e te tahi pae ei haʻapiʻi ʻevaneria, e te tahi pae ei tīaʻi e ei ʻorometua. E aha te mau tiʻaraʻa tā rātou tuhaʻa e rave nō te arataʻiraʻa, nō te pārururaʻa, nō te tāhōʻēraʻa i te ʻĒtārētia? Tē vai ra ānei te tahi manaʻo atoʻa e te ʻorometua, nō te ʻīrava 11? E, ʻoia, tē nā ʻō ra, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te tahi pae ei ʻāpōsetolo, e te tahi pae ei perofeta, e te tahi pae ei haʻapiʻi, e te tahi pae ei tīaʻi, ʻorometua, ei faʻaau i te feiā. Alors, te fā, ei faʻaau i te feiā moʻa i te ʻohipa ra ʻorometua, ʻia tupu te maitaʻi o te tino o te Mesia ra. Te manaʻo, e nehenehe te manaʻo e tāpeʻa mai i ʻō nei, terā ia, mai tā tātou e ʻite ra, tē vai ra te rima, tē vai ra te ʻāvae, tē vai ra te mata, tē vai ra te vaha, tē vai ra te tariʻa, te auraʻa ra, terā, tē vai ra ia te perofeta, e tāna tuhaʻa ʻohipa, tē vai ra ia te ʻāpōsetolo, e tāna tuhaʻa ʻohipa, tē vai ra ia te ʻorometua, e tāna ʻohipa, tē vai ra ia te ʻorometua haʻapiʻi, e tāna ʻohipa. Terā ia te auraʻa o teie tino, e ʻere paʻi e ʻāvae anaʻe pauroa, e? E, ʻaita i tō rā, ʻia rave hoʻi te ʻāpōsetolo i tāna tuhaʻa ʻohipa, mai tā Pauro e rave ra, ʻāpōsetolo nō Ietu Mesia, te hinaʻaro o te Atua. E te mau mea atoʻa tā te Atua e fafau mai ra iāna, e heheu mai ra iāna, tāna ia e faʻaʻite noa mai ra, i niʻa i tōna tiʻaraʻa ʻāpōsetolo, nā reira tā te tahi haʻapiʻi ra, haʻapiʻi ʻōna, mai, ʻia paʻi ʻōna e tāpipi atu i tā te tahi, e tā te tahi, e? E rave mai te hope, terā taʻata, nō reira e faʻaitoitoraʻa atoʻa i teie mahana, terā paʻi e faʻaitoito hoʻi tātou, ʻia taʻa maitaʻi e aha tā ʻoe māramarama maitaʻi ra, nō te mea e pure tātou i te Atua e, i te mea tātou e faʻafāriuhia mai nei, tau Atua, faʻaʻite mai ʻoe, e aha mau tā, tāu e ʻite atoʻa ʻoe i roto iā ʻoe iho ē, tā ʻoe mea ʻaravihi ē, terā ia i ʻō, e oti, e faʻaitoito ʻoe i roto i te reira, i te reira paʻi tā ʻoe i ʻite ra tā te Atua i faʻataʻa, e ʻo te reira ia tā ʻoe tāviniraʻa i roto i te reira vāhi, e rima ra, e rima ia, e ʻite ʻoe e rave faʻahou mai te parau nei, ʻa mātou ra, e rave ʻoe mai te tahi taʻata ʻaravihi mau hoa, e pauroa ia te mau tuhaʻa atoʻa o te tino, mai te mau taʻata ʻaravihi anaʻe ra i parau te auraʻa, e maitaʻi roa ia, nō te tino taʻatoʻa, e nō te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻataʻa, nō teie tino e arataʻihia e te Mesia, nō te reira, nō te faʻahanahana i te Atua, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave. Tā tātou, terā ia, e aha tā ʻoe māramarama maitaʻi nō tā te Atua i faʻataʻa nā ʻoe. ʻA rave i te reira, nō te mea e fā ia tā te Atua, nā roto iā ʻoe, e ʻo ʻoe ra, te rave ra ʻoe, mai tā te Atua e parau mai, iā ʻoe paʻi e tū e tā te tahi e parau mai, tā te tahi paʻi, ʻia manaʻo atu ra ʻoe, haere ʻoe mai tāna faʻaʻite, e aha tā te Atua i faʻataʻa nā ʻoe, ʻia rave i roto i tā ʻoe tāviniraʻa iāna, i roto i te ʻōvine tāna i faʻataʻa, e aha tā ʻoe tuhaʻa. ʻA rave i te reira, e tae roa atu i te hopeʻa, mā te tāpeʻa ʻoe e tae roa atu i te hopeʻa, ʻia riro te reira ei hanahana nō te Atua. E nā reira te taʻa ra ia tātou te hopeʻa e tupu mai ia. E ʻere te manuia nei, e ʻere te maitaʻi nei ia, nō te taʻatoʻaraʻa o te tino o te Mesia, o te ʻĒtārētia. ʻA te auraʻa ra, nō te ʻohipa atoʻa ia tā te ʻĒtārētia i faʻataʻahia e te Atua ʻia rave. E aha te reira ʻohipa, terā ia tā tātou i ʻite i roto i te ʻApokalupo pene 14, ʻīrava 6, e aha, faʻaʻite i te ʻEvanelia, piʻi te taʻata e hoʻi mai i te Atua ra, mataʻu i te Atua, e hoʻi i roto i tāna parau, e auraro i tāna parau, nō te mea, te reira te vāhi, te hara, ʻōfatihia paʻi tāna parau. ʻIa tae i te pae hopeʻa ra, tā Ietu, e hoʻi hoʻi i te Atua ra, e haʻapaʻo i tāna parau. ʻOia, māuruuru roa i te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, e tē ʻite ra ia tātou, mea rā ʻua tāʻatihia tātou i roto i te oraraʻa tumu mau i te pae vārua. E, nā te reira rā i tāhōʻē, e haʻamau te taʻatoʻaraʻa, te nūnaʻa taʻata o te Atua, i te mau vāhi atoʻa, ʻati aʻe te paraneta. E ʻere paʻi teie parau, e haʻapiʻiraʻa nō tātou anaʻe i Pōrīnetia nei. E tō te mau mero tamariʻi atoʻa ra te Atua i Pōrīnetia nei, ʻua tāʻati atoʻahia ʻoia i te tahi mau nūnaʻa taʻa ʻē atu, taʻa ʻē noa atu ā tā rātou mau faʻanahoraʻa, me te parau ra te faʻaroʻo i roto i te Atua, nā teie mau hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra i tāhōʻē ia tātou. I roto atoʻa o te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa ra e te ʻorometua, e ʻite paʻi ia tātou i roto i terā parabole nō te mau tareni. ʻAita paʻi te mau taʻata atoʻa i hōroʻahia e pae tareni, tā te mau taʻata atoʻa. E pae tā te tahi, e piti, e toru, fā tā te tahi, hōʻē noa atu ā tā te tahi, e tareni rā tā te Atua e hōroʻa, e tā tātou tuhaʻa ra, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e haʻapaʻo paʻi au te tuhaʻa i hōroʻahia mai nāʻu, te tareni tā te Atua i manaʻo, te reira e tāʻu ra, hōʻē rā, hōʻē anaʻe hoʻi ia, ʻua ʻite maitaʻi te Atua, e aha te fāito e maraʻa iāʻu, ʻia haʻapaʻo atoʻahia rā te reira. E vai anaʻe ia te mau mero tātaʻitahi i roto i te faufaʻa tā te Atua e hōroʻa i roto iāna, ʻa faʻaʻohipa i te reira, e nehenehe atoʻa ʻoia, ʻua hōʻē atoʻa ʻoia i roto i teie tino o te ʻĒtārētia nei, teie tino e parauhia nei, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia. Mā te haʻamanaʻo pāpū atoʻa rā tātou, ʻo Ietu te upoʻo. Nāna e arataʻi, nā te faʻanahoraʻa, nāna te mau arataʻiraʻa taʻatoʻa, tā tātou tō te peʻe noa atu ia. Nō reira, te ia paʻi te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ia, ʻo Ietu te upoʻo nō teie tino faʻahōhoʻahia i te ʻĒtārētia. Nō reira, e te ʻorometua, tē vai ra nei ia te tahi hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa faʻahou mai. ʻOia, e manaʻo atoʻa ʻoe? E, terā i roto i te ʻīrava 7, mea tano atoʻa paʻi haʻapāpūhia terā manaʻo ā, tē nā ʻō ra, ʻua hōroʻahia mai hoʻi te maitaʻi ia tātou atoʻa nei, i tā te Mesia i au i te hōroʻa mai, nā te tahi te tahi, ā, te auraʻa ra, tuʻu mai Ietu i te Vārua Maitaʻi, e ʻua faʻataʻa ra Ietu e nā roto i te Vārua Maitaʻi, terā ia tā ʻoe e rave, terā tā te tahi, terā tā te tahi, terā tā te tahi. Teie nei te haʻapāpūhia mai ra rā, mea nā roto paʻi i te aha te reira, te reira tiʻamāraʻa i te noaʻaraʻa i te Mesia e faʻataʻa ia, faʻataʻa paʻi, parau i te Vārua Maitaʻi, tā mea, terā ia, tā mea, te auraʻa, e parau paʻi te rima, te mero o te tino o te Mesia, parau ia iāna, terā tā te tahi, terā tā te tahi, terā tā te tahi, te faʻaʻitehia ra, nō te aha, nō terā paʻi mea e, nō niʻa roa mai ʻōna, e ʻua haere roa ʻōna i raro roa. E nō te aha ʻōna i haere ai niʻa roa, nō terā ia mea, i niʻa i te tātauro i Kalivari, ʻua faʻahaʻehaʻa roa ʻōna, e parau anaʻe ʻua faʻahaʻehaʻa ʻōna, ʻua faʻahaʻehaʻa roa paʻi ʻōna i te auraroraʻa i i tōna metua, nō te mea, ʻeiaha ia moʻe e tātou, haere rā mau Ietu, nō te haere mau Ietu e faʻatiʻa i te parau nō tōna Atua, nō tō tātou Atua, tōna metua. Terā metua, e aha te ʻohipa tei ravehia i niʻa i te metua, ʻua faʻaʻinohia paʻi tōna parau. Te hara ia, nā Tātani te reira ʻohipa, te hara. ʻEiaha ia moʻe e tātou te hara, ʻo tō te taʻata, ʻo te ʻōfatiraʻa, te mātāmua roa o te ʻōfati tā te Atua Ture, ia i te arataʻiraʻa i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 4, te reira te hara. Te auraʻa, ʻua faʻaʻinohia paʻi te huru o te Atua, ʻua faʻaʻinohia tā te Atua Ture, ʻua faʻaʻinohia tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻua parauhia e ʻere i te mea maitaʻi, nō reira, faʻaruʻe atu, e tē vai ra ia te peʻe, te mau merahi, hōʻē i niʻa i te toru, e te taʻata nei. Nō reira, e haere anaʻe mai Ietu, ʻua ʻite Ietu e haere mai e, i roto atoʻa i te reira huru e ʻāʻau faʻateitei, e ʻaro i te Atua, nō reira e faʻaʻitehia, Ietu, faʻaʻite mai nei ʻōna i te huru o te Atua mau, i niʻa roa i te tātauro. Te auraʻa, tē māramarama atoʻa atu ra ia tātou, teie Atua teitei, Atua ʻaravihi, Atua ʻite, Atua faʻahiahia, Atua hanahana. Nā te aha, nā te aha paʻi, nā te aha tātou e parau atu e Atua hanahana, e Atua maitaʻi roa, i te nehenehe, i te roaʻa ia tātou? Nō terā ia mea, ʻua faʻahaʻehaʻa roa mai ʻōna, terā mea e manaʻohia ra, ia, i te nehenehe manaʻohia, ia, te reira te ʻohipa tano roa, ʻua faʻahaʻehaʻa roa mai ʻōna iāna i raro roa, terā ia haereraʻa mai nā roto ia Ietu, te auraʻa, te Atua ia, tā Ietu i hinaʻaro e haʻamārama mai, terā ia te Atua, e Atua haʻehaʻa, e Atua tāvini, e Atua hāmani maitaʻi, ia mai terā e tā Tātani nā roa. Nā te reira hiʻoraʻa, terā e parauhia ra i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 8, e vāvāhi roa, e tarai roa i terā haʻavare a Tātani, terā ia, nō reira ia, Ietu faʻateitei-roa-hia, nō te mea, ʻua faʻahaʻehaʻa roa ʻōna iāna, te faʻaʻiteraʻa mai terā te huru o te Atua, e Atua hanahana, nō te aha? Nō te mea, ʻua tiʻa roa iāna i te faʻahaʻehaʻa mai te taime tātou ʻa topa i roto i te fifi e te ʻati rahi, ʻaita tā tātou e faʻanahoraʻa, ʻua haere roa mai ʻōna, mai te parau e tei roto tātou i te paruparu, ʻua haere roa mai ʻōna i te paruparu e tiʻa ia tātou, nō te faʻaora ia tātou. Nō reira tātou e parau e faʻahanahana iāna, e parau e, ʻaita atu ā e mea e tano ia tātou i niʻa iāna, maoti rā, faʻahanahana iāna. Terā ia faʻaʻitehia ra i roto paʻi mau ʻīrava i muri, mai te ʻīrava 7 mai e, nō te aha te reira tiʻamāraʻa i te noaʻaraʻa iāna ia parau e, tā ʻoe, terā faʻataʻa e tā, nō te mea ia, ʻōna tē ʻite i te mau mea atoʻa e niʻa roa i raro, i roto i te ao atoʻa nei, tei niʻa atu i ʻōna i te reira taʻatoʻaraʻa. Nō reira, ʻo Ietu ia tē ʻite ia faʻataʻa, nō reira e te Vārua Maitaʻi, e rave mai ai, i niʻa i te iʻoa o Ietu, terā tā ʻoe, terā tā ʻoe, terā tā ʻoe, e te faʻanahoraʻa te reira pauroa ra, ia i te reira faʻaʻitehia ra i roto i te Firipi pene 2, e ia tae mai tātou i te ʻīrava 11, ʻaore rā, mai te ʻīrava 9, nā ʻō, i faʻateitei roa ai te Atua ia Ietu, ʻua hōroʻa i te iʻoa i hau ʻē, ia tuʻu te mau turi atoʻa, tō niʻa i te raʻi, tō raro i te fenua, e tō raro aʻe i mua ia Ietu, e ia fāʻi te mau vaha atoʻa ē, ʻo Ietu Metia te Fatu, te vāhi hopeʻa roa ra, e reira tātou nā ʻō ai, e hanahana atu ai te Atua Metua ra, te auraʻa ra, ia tae roa i te pae hopeʻa, mai terā atoʻa vāhi tā vai nei, tā Toromona e parau ra, tei rave i tōna mau hinaʻaro atoʻa e tae ra i te pae hopeʻa, nā reira, ia pauroa terā mau mea, mea faufaʻa ʻore na, teie noa te tano, nō te taʻata atoʻa, mataʻu i te Atua, e haʻapaʻo i tā te Atua parau, nō te aha, e tuʻu te Atua i te haʻavāraʻa i roto i te faʻaora, e te mea i ʻitehia mai, te Atua, te faufaʻa, te Atua paʻi te tano, terā ia faʻaitoitohia ra ia tātou, ia piʻi noa tā tātou, e hoʻi mai te Atua ra, e haʻamori iāna, ʻua tae te hora haʻavāraʻa, haʻapaʻo i tāna parau. ʻOia, māuruuru, māuruuru te ʻorometua te mau manaʻo. I teie nei mea ra, ia ʻite mai tātou i roto i te tuhaʻa mātāmua o teie pene 4 i tō Efetia, mau faʻaitoitoraʻa, mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa tā Paulo e vaiiho mai ra. Haere paha tāua i mua i te ʻorometua, nō te mea tē poto atoʻa ra te taime. I roto i te ʻīrava 13 e te 14, e taiʻo mai tātou i te reira mau ʻīrava. Efetia pene 4, ʻīrava 13 e te 14. Ia riro tātou atoʻa nei ei taʻata paʻari i te faʻaroʻo hōʻē, i te hōʻē i te Tamaiti a te Atua, ia taeʻa te faito ra i te ʻī o te Metia i te rahi. ʻĪrava 14, ia ʻore tātou ia ʻāueue noa ai te mataʻi ra, i terā parau, i terā parau, mai te tamariʻi ra, i te rāveʻa a te taʻata nei, e te paʻari i te mau peu atoʻa o te haʻavare ra. Nō reira, mea rā, te ʻorometua, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, nō niʻa iho i teie nau ʻīrava e piti nei? ʻOia, huru e te faʻaitoitoraʻa. E tā Paulo e hōroʻa mai nā mua, e terā mau taʻahiraʻa pāʻatoʻa, e ia tae mai i roto i te ʻīrava, tē ʻite ra paʻi tātou te tahi tumu atoʻa tā Paulo e hōroʻa noa faʻaitoitoraʻa i te mau mero o te ʻĒtārētia, i te mau tau atoʻa ra. ʻOia, ia hiʻo i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ia ʻore tātou ia ʻāueue noa i te mataʻi ra, i terā parau, i terā parau, mai te tamariʻi ra, i te rāveʻa a te taʻata nei, e te paʻari i te mau peu atoʻa o te haʻavare ra. Terā ia te faʻahopeʻa. Nō reira, ʻia parau anaʻe mai te Atua, mai terā hoʻi i roto roa i te ʻō i ʻEtene, i terā taime oti mai ai te taʻata, hōroʻa mai ai te Atua i te faʻanahoraʻa nō teie taʻata tāna i hāmani mai, nō te mea tē ʻite ra te Atua e hopoiʻa nāna, e hōroʻa atu ra te Atua i te parau, nō te ʻohipa e au i teie taʻata ia ora, nō te mea e au ia rave, e nō te mea ʻeiaha ia rave, e mā te haʻapāpū mai e nāʻō na ʻoe i roto i terā ʻeiaha, mai te mea ʻoe, e rave ʻoe, e pohe ʻoe, ʻoe e iʻu nei i te ʻoa, nō te aha, nā, e auraro te taʻata atoʻa mai tā te Atua i parau mai, e rave ʻoe, ia ʻite ʻoe i te ara mai tā te Atua i parau mai. ʻIa rave anaʻe paʻi te taʻata, mea tātou ā ia haere ra i te haʻapiʻiraʻa, haere ra paʻi te haʻapiʻiraʻa, nā hea ʻoe ia riro mai ei taʻata hāmani, nā hea parau hāmani, hāmani paʻi, ei rā maʻa, te reira mau mea, tē vai ra hoʻi ia te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai, te parau ia, te parau mai tā te Atua i parau mai, ʻua parau mai te Atua, tā tātou ia parau ra e teoria, parau mai te Atua. Teie nei, te taʻata, e faʻatano te taʻata i tāna e rave, mai tā te Atua e parau mai ra. Mai te peu e te taʻata e rave ʻōna mea taʻa ʻē, e ʻite ʻōna, e ʻite e ʻāfaʻaroa, teie nei, ʻua ʻite ʻōna, ʻia rave anaʻe ʻōna, mai te reira tā te Atua e parau mai ra, e ʻite ʻōna i te maitaʻi, e mai te peu e tāpū noa, e tāmau noa ʻōna i te nā reira, e haere roa te reira maitaʻi ra, e riro roa ʻōna i te taʻata ʻaravihi roa. Te auraʻa ra, ʻia haʻapaʻo tātou i tā te Atua parau, e ʻite tātou i te maitaʻi i roto i te reira, i roto i te reira haʻapaʻoraʻa, e ʻite tātou i te maitaʻi e tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa, e te reira maitaʻi, e tauturu mai ai i tō tātou faʻaroʻo ʻia rahi atu ā i roto i te Atua. Nō reira, mai te peu nā reira noa tātou, parau mai te Atua, nā ʻō, haʻapaʻo tātou, e ʻite tātou i te maitaʻi, nā ʻō mai, ʻo te ʻite, e tupu noa ia te reira maitaʻi, haere roa ʻōna i terā faito paʻari, e ʻite roa vāhi te ʻenemi ʻia haʻavare mai tātou, ʻaita tātou e haʻuti te vāhi te, ia Ietu ia, terā ia tā te ʻīrava 14 e parau, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻāueue noa i te mataʻi, terā parau mai te tamariʻi, terā veʻa te taʻata nei, e te paʻari, i te mau peu atoʻa o te haʻavare ra. Te auraʻa ra, terā secret, tā tātou e manaʻo ra te parau ora, te secret, terā veʻa te tāviri, te auraro i te Atua, ʻia auraro anaʻe, e ʻite hoʻi i te maitaʻi, e faʻatupu mai i roto. Te auraʻa ra te reira maitaʻi, e tauturu ai ia ʻoe, ʻia auraro atu ā. Nā reira anaʻe ʻoe, e ʻite noa ʻoe, e tupu noa, terā ia mau taʻata haere ra i te haʻapiʻiraʻa ia pēnei mai te parauhia mai, e riro roa mai tātou i feiā ʻaravihi roa, ʻia tae noa i te pae hopeʻa, mai te reira atoʻa i ʻō nei. ʻOia, faʻanahoraʻa. ʻOia, māuruuru atu i te ʻorometua, mai te mea ra te poto roa mai ra tā tāua hora i te taime nei. Nō te mea, ʻite ra tātou i muri mai, mai te ʻīrava 17 e tae atu i te pae hopeʻa o te pene parau i tō ʻEfetia nei, te hōroʻa atoʻa ra Paulo te mau faʻanahoraʻa, tē ʻore roa e tiʻa i te mau mero o te ʻĒtārētia, e ʻore e tiʻa i te taʻata o te Atua, ʻia rave, ʻia haʻapaʻo i te reira. ʻAita tāua e hiʻo taʻatoʻa mai te reira, e ʻia haere mai ra tātou roto paʻi terā pae hopeʻa ra, tē hōroʻa nei ʻo Paulo te tahi mau hiʻoraʻa, tē ʻore roa e tiʻa i te taʻata nei ʻia haʻapaʻo i te reira. Nō te mea, ʻaita i tano i niʻa i te hinaʻaro o te Atua. Tāʻu rā vāhi tāpeʻa mai, ʻia tae noa mai tātou i te pae hopeʻa roa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 29: ʻEiaha e parau faufau tō roto mai i tō ʻoutou vaha, e parau maitaʻi rā, e tupu ai te maitaʻi aura, e maitaʻi ai te feiā e faʻaroʻo ra. E te ʻīrava 30 tē nā ʻō ra: ʻEiaha e faʻariri te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, i tāpaʻohia ai ʻoutou e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. E taiʻo roa paha tātou i te hopeʻa, ʻīrava 31, nā ʻō ra: ʻIa haʻapae-roa-hia te mamahu ʻore, e te ʻiriā, e te riri, e te ʻavau, e te faʻaʻino, e te tairoiro, ʻeiaha roa ʻoi, e ʻoi atoʻa. ʻIa hāmani maitaʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te ʻāʻau marū, aroha noa, mā te faʻaʻore hoʻi i te hara a tētahi e tētahi, mai tā te Atua i faʻaʻore mai i tā ʻoutou i te Metia ra. Mai te mea ra, tē vai ra te tahi tuhaʻa atoʻa i roto i te pene parau tā Paulo e hōroʻa ra, ʻeiaha roa te reira tuhaʻa ʻia ravehia, e haʻapae atu i te reira, ʻeiaha roa e faʻariri atoʻa i te Vārua Maitaʻi o te Atua. Nō reira, tē vai atu ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe te ʻorometua, iho i te pae hopeʻa ra o te pene parau nei, e i te mea ra, e tāpae tātou i te taime hopeʻa, e hope tō ʻoe manaʻo, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōpaniraʻa i te Atua, tāpaparaʻa i te poʻipoʻi nei. Māuruuru. ʻOia, te tahi manaʻo mātāmua roa tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia i te ʻōmua roa ra, te faʻaitoito roa ʻōna i te parau nō te ʻē. ʻIa ʻite noa mai tātou i te fānau, e teie nei, te faʻaitoito roa ʻōna i te parau nō te ʻeiaha. Hōʻē hoʻi terā faʻanahoraʻa ē, tā te Atua i hōroʻa i te ʻōmua roa ra ia ʻĀtamu, tāna parau, tē vai ra te ʻē, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa, e tē vai ra te ʻaita, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau. Hōʻē, i teie nei, parau mai ra tātou i te parau nō te ʻē, i teie nei, tē parau ra tātou ē, ʻaita. ʻEiaha te haʻavare faʻahou, ʻeiaha te ʻeiā faʻahou, ʻeiaha te riri faʻahou, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, ʻeiaha faʻahou terā, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻite tātou i roto i te pene 1 roa, i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, nō te mau taʻata atoʻa i fāriʻi i te Metia nā roto i te faʻaroʻo, ʻua tāpaʻo mai te Atua ia rātou, ia rātou e nōna, e terā tāpaʻo, te Vārua Maitaʻi ïa, te reira, e tāpaʻo, te Vārua Maitaʻi haʻapāpūraʻa ïa te reira, hinaʻaro mau hoʻi te Atua ia tātou, nōna, te reira faʻaitoito mai ra te reira, ʻia pārahi noa tātou i roto i te Vārua Maitaʻi, nō te mea, tē parau ra te hopeʻaraʻa ē, nō terā mahana faʻaoraraʻa, te fā o te Atua, nā roto i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia tae roa i te hopeʻa roa, ʻia hoʻi mai Ietu, nōna paʻi tātou. Terā ïa faʻaitoito atoʻa mai ra, nō reira, ʻia paʻi ʻoutou e peʻapeʻa te tahi e te tahi, ʻia hapa noa atu ra te tahi, e aha te ʻohipa tā ʻoutou e rave, ʻia faʻaʻore ʻoutou i te hapa tā te tahi e te tahi. Mai iā vai? Mai iā vai i nā reira mai? Mai te Atua i nā reira mai i tā tātou i roto i te Metia ra. Nō reira, i haere mai tātou i roto i te pene 5, faʻaitoitoraʻa i teie nei, ʻia peʻe ïa tātou i te hiʻoraʻa tā te Metua i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi, ʻia faʻaʻore tātou i te hapa, te tahi e te tahi, mai tā te Atua i faʻaʻore mai i tā tātou, i roto i te Metia, nā roto i te Metia, nā roto i te toto o te Metia. Te auraʻa i te parauraʻa atu Ietu, e Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā ʻoe. Te auraʻa, ʻua faʻaʻore mai ïa te Atua i te hara, i au i te hinaʻaro o te mea o Ietu, e nō te aha? Nō te mea ʻaita tātou i ʻite i te ʻohipa tā tātou ïa, ʻia parau anaʻe tātou i ʻeiā anaʻe tātou, ʻia moto anaʻe, hana e tua. ʻAre, ʻia rave i te mau ʻohipa ʻino, ʻaita tātou i ʻite ra, nō te aha? Nō te mea tei raro aʻe tātou i te faʻatānini i tō rā a te ʻenemi muri mai, tē hinaʻaro ra e tāpuni noa, ʻia ʻore paʻi ʻia ʻitehia e ʻōna te tumu mau. ʻIa parau ra Ietu ē, ʻaita rātou i ʻite, te auraʻa ra tē vai ra iā ʻoe ʻo tē ʻite maitaʻi i te ʻohipa tāna e rave ra, te ʻohipa tāna e rave ra, hinaʻaro na faʻaʻore i te parau nō te Atua, ʻia ʻitehia te parau mau nō niʻa i te Atua, ʻia ʻitehia te parau nō niʻa i tā te Atua ture, nō niʻa, nō niʻa i te aroha o te Atua, pauroa te reira mau mea atoʻa. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua, nō reira tē faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo haʻamāuruururaʻa iā ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei, te mau tuatāpaparaʻa, ʻia maitaʻi ia tātou i te hopeʻa o teie mahana nei. Nō reira, te ʻorometua, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure, e ʻōpani atu ai te tuatāpaparaʻa i teie mahana nei. E pure ra ia tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa, ʻia faʻateitei, e faʻahanahana tuʻutuʻu ʻore noa hia ʻoe i roto i tō mātou ʻāʻau, nō te mea rahi noa atu ā tō ʻoe paraparauraʻa ia mātou, rahi noa atoʻa atu ā tō mātou ʻiteraʻa atu i tō ʻoe maitaʻi, tā ʻoe e faʻaʻite noa mai nei ia mātou, e tā mātou e māramarama atu nei, e tā ʻoe i haʻapāpū mai te reira, nā roto roa i te Metia, ʻo ʻoia tei haere taʻata roa mai i roto i teie nei ao, e nō te faʻaora ia mātou, e ʻua faʻahaʻehaʻa roa mai ʻoe iā ʻoe i niʻa roa i te tātauro, hōroʻa mai ʻoe i tō ʻoe ora. E tē parau mai nei tā ʻoe parau ē, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, nō terā Atua ʻo tē pāhono mai nei, ʻo tē hōroʻa mai nei, i ʻō mai i tā mātou e ani atu nei iā ʻoe, e i ʻō mai i tā mātou e nehenehe e manaʻo ia, e manaʻo i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻua tāhiti tā ʻoe haʻamaitaʻi i tā mātou e ani atu nei, e tā mātou e manaʻo nei i roto i tō mātou nei feruriraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoe, e i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa, e mātou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo atu iā ʻoe i te paraparauraʻa mai. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, hōʻē mātou i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa, i te roaraʻa o teie mahana, e i te mau mahana atoʻa, mā te hiʻo tāmau mātou i niʻa i te hoʻiraʻa mau o tō mātou Fatu Ietu, e ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu hope roa tō mātou hinaʻaro, e tā mātou e ani atu nei iā ʻoe, nā roto i te Vārua Maitaʻi, nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.